Kitabu cha Danieli, muriangoni wa 7. Danieli analoha ndoso ya minyama mine. Vikara kahi za mwaka wa kwanza wa kuthawala kwa Belishaza, muthawali wa Babeli, Danieli waloha ndoso na akiona maono arihokala arere kitandani mwakwe. Bai akiandhika yo ndoso na akimboza habari za jumula za ut'u uu. Danieli akiamba, kahi za maono gangu ga usiku, lola, naona p'eho za mulunguni zipiga yo bahari bomu. Mo baharini muchambola minyama mibomu mine. Kila rinyama reri tofauti na rinyama ringine. Rinyama ra kwanza were ri here simba, kidza were rina mahaha ga ng'we. Nichere nalola, mahaha gakihutwa na rikinulwa, rikirungarazwa na magulu mairi here mudamu, na rikigerwa akili ya kidamu. Na lola hachambola rinyama ringine ra hiri, rinyama riri were ni here dubu, luhandelwe lumwenga lwere lwanuulwa dzulu, chere ridzaluma mbavu tahu, rikiambwa, rungarara urye nyama nyinji. Baada ya vivi nikitsuha matso, nikiona rinyama ringine here ts'ui, riri were rina mahaha mane ga kanyama nyumaze, na vitswa vine, bai rikigerwa mamulaka. Baada ya gaga, kuko maonini nikiona rinyama ringine ra ne. Rinyama riri were ni ra ajabu, were rinagosha, kidza were rina nguvu sana. Na were rina meno mabomu ga chuma, rikirya na rikibanda-banda na rikizhoga-zhoga masaza na nyayo. Rinyama riri were ri tofauti na yo minyama mingine yosi iriyothangulia, kidza were rina p'embe 10. Nirihokala naririkana dzulu za zo p'embeze, lola hachambola lup'embe lungine luthithe kahikahi za zo p'embe. Kabila lulu kumbola zo p'embe tahu za kwandza zang'olwa kamare. Lola lwere luna matso here ga mudamu, na kanwa karikokala kakinena mabomu. Rihokala ni kulolani, hakiikwa vihi zha endzi na muthumia ariyeko kapindi kosi akikelesi. Nguoze were ni nyaruhe tse here mbafuta, na nyereze za kitswani were ni here pamba. Kihiche cha endzi were ni moho mukali. T'aize were ni moho ubiririkao, hambola muho wa moho kula mbereze ukitsiririka. At'u maalifu na maalifu makimuhumikira, na at'u masiothalika makirungarara mbereze. Koti rikikelesi kuhukumu, na vithabu vikivugulwa. Bai nikitsuha matso kwa ut'u wa sauti ya maneno ga kwangalaza garigokala gananenwa ni lo lupembe. Riokala nalola, ro rinyama rikitsindzwa, na mwiriwe ukinongwa-nongwa, na uchambozwa uochwe. Rio minyama mingine riho ikihokwa uthawali wawe, ela ikingezerwa maisha gao kwa muda fulani. Mo maonini usiku, lola nikiona kunadza mut'u na maingu, dza here mwana wa mudamu akimusongera ye muthumia wa kapindi, akikaribishwa mbereze, akigerwa mamulaka, nguma na uthawali, kwamba at'u osi na mataifa gosi na luga zosi zimuhumikire iye. Uthawali wa kwakwe ni wa kare na kare, na uthawali k'aundangamizwa hatha vichache. Maono nirigogaona mut'u mimi Danieli ganihondosa, na roho yangu kusirima. Nikimusongera mumwenga wa aryahu mariongorungarara haryahu, nikimuza mana ya jeri ya maut'u gaga gosi. Naye akinambira, akinieleza mana ya maut'u gaga akiamba, minyama ii mine mibomu ni athawali ane mandiombola urumwenguni. Ela eri a ye Mulungu ariye dzulu mandauhokera wo uthawali na kuhenda wao hatha kare na kare. Gonya nikihendza nimanye ujeri dzulu za ro rinyama ra ne, ririokala ri tofauti na minyama mingine. Rinyama riri rokala rinagosha zhomu, riokala rina meno ga chuma, na kombeze were ni za ng'andu. Rinyama rirotharura-tharura na kubanda-banda na kuzhoga-zhoga masaza. Kidza nikihendza kumanya ujeri dzulu za zo p'embe 10 zirizokala zi kitswani hakwe, na lupembe lungine lurilombola, ambalo kabila kaludzambola hagwa p'embe t'ahu. Lupembe lurokala na matso na k'anwa k'arikonena maut'u ga kwangalaza, na luriloonekana kukala ni lubomu kuriko zo p'embe nyingine. Rokala ni kulolani, lupembe lulu lukipigana na eri, nalo lukiashinda. Hatha ye muthumia wa kapindi akiungarara, akiap'a hachi aeri a Mulungu, na wakathi urihothimira ao aeri makigerwa uthawali. Ndo akiamba, riryahu rinyama ra ne ni uthawali wa ne undiokala dhuniani. Uthawali uwo undakala tofauti na thawali nyingine zosi, na undarya urumwengu wosi, undazhoga-zhoga angine na kuabanda-banda. Zo p'embe 10 ni athawali 10 mandiombola kula kahi za uthawali uu. Bada yao, handambola muthawali mungine ariye tofauti na ario mariomuthangulia, na andaagwaga athawali ahahu. Muthawali iye andamukufuru Mulungu ariye dzulu, kidza andaatesa aeri a Mulungu ariye dzulu. Iye andafikirira kugaluza makathi na sheria, na o aeri mandangizwa mikononi mwakwe kwa muda wa miaka 3 na nusu. Ela ro koti rindakelesi kuhukumu, na nguvuze zindauswa na kunongwa-nongwa kare na kare. Na uthawali, wadimi na ubomazi wa thawali zosi dhuniani vindagerwa aeri a Mulungu ariye dzulu. Uthawali wao k'aundakala na mwisho. Thawali zosi zindahumikira na kuatii. Uu ndo mwisho wa ut'u uu. Mut'u mimi Danieli nabujwa ni mawazo gangu, na uso wangu ukigaluka rangi. Ela be ut'u uu nikiwika moyoni mwangu.